Na sidang mikir pun sira raro. Riwus polih wara nugraha nira Hyang Sinuhun. Ira malu nateng ira. Ewas pun sira, sira lalu. Apa kau ijak-ijak? Malu aneng Kadiri Raja. Mapan kaya-kaya. Adnan sendiri. Atau anu ratu. Lamakana sida nya iya tiki sira lalu angapruk aneng Kadiri Raja. Andalandi, goyang gandi, wakil se, wang mai sawadanu. Merangke, merangke, tut wuri lampah sira, sira ngaruh. Dipraya angawe lepasku, budaya aneng Kadiri Raja. Mangkana juga kala watek, kala renang Ida Hyang Batari Durga, watek kali kala reti, yaksa yaksi, buta kala dengen, pemala pemali, pebaik jin mwah setan. Lapang mu kidung masuk mara wenten ing pradesa Kadiri. Lamakana sida menadah para pertiuk aneng Kadiri Raja. Arbet lawan tangan. Alai kini, ring sajeroning kulawarga. Areranteng lan sisya makabehan. Mangke amuk sira ranu aneng Kadiri Raja. Lamakana sida menadi gering aneng Kadiri Raja. Mangke amuk sira ranu, amuk amuk.